เอาลงได้ละ ตรงใกล้เลย ใกล้ๆ ได้อยู่ คือร้องเพลง โอ้ย เนาะ จังซี่แหละ จึงว่าสิเว้าให้ฟัง เหตุการณ์เป็นจังใด จึงได้นำสายนี้มาของหลวงพ่อเทียนนี่นะ เพราะว่าใน 2010 เดือนเดซาม ข้าพเจ้าเองก็ไปที่เมืองไทย หาก็กลับมาบ่ถึงสองทิศสามทิศนี่แหละ เบลโทรมาให้ บอกว่า "เออ คำ มาปฏิบัติธรรมบ่" ว่าซั่น อันวิปัสสนากรรมฐาน ตัวก็สนใจอยู่ เพราะว่า โอ้ย มันเป็นจั่งใดวะ มันมีแต่บ่ฮู้จักสิว่าเป็นจั่งใดเนาะ ก็อยากไปลองอยู่ หากก็บ่กล้าได้เว้าถามผัวนี่ก็ได้ เพราะว่าหาก็ไปเที่ยวมา เงินก็บ่มี เฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮาสิไปได้หั้นนะ โอ้ย ก็ลองเบิ่งว่าซี่แหละ เพิ่นก็ไปการ ตัวก็ให้ลูกจองปี้ยนต์ให้เบิ่ง คันได้แล้วก็สิไป บ่ได้แล้วก็แล้วหั้นนะ เออ คันได้แล้วสิไป บ่ได้แล้วก็แล้ว เว้านำน้องแบบนี้แหละ บัดนี้ก็ คันเฮาเว้าแล้วเฮาก็มีสัจจะ บัดนี้สัจจะนี่สำคัญ แล้วบัดนี้ก็ให้ลูกหั้นจองเบิ่ง บัดนี้ลูกจองให้ได้ ผัวก็บ่ฮู้ดอกว่าสิไปไสนะ พอดีเราเลิกการมาก็เลยบอกว่า "โอ้ย สิไปอเมริกาเด้อ ไปปฏิบัติธรรม" เราก็บ่อยากให้ไป แล้วก็ว่า "หาก็มา เงินก็บ่มี จะสิไปหยัง" ว่าซั่น แม่นบ่ เว้าความจริงได้เนาะ แล้วเว้าจั่งซี่ บัดนี้ตัวเองก็ โอ้ย แล้วเว้าจั่งซี่ก็ เออ ใจ ก็ เว้าไปแล้วเฮาต้องแม่นสัจจะ เฮาต้องมีสัจจะ บัดนี้เว้านำน้องว่า "โอ๊ย จั่งใดข้อยก็ไปแหละเนาะ ข้อยก็ไปบ่โดนดอก เพิ่นปฏิบัติทิศหนึ่ง ก็ไปหม่องสองทิศซะเนาะ" ว่าซั่น ก็จองจั่งซั่นล่ะ บัดนี้แล้ว บัดนี้ชวนผู้นั้นผู้นี้ไป ไผก็บ่ไป ก็มีเอื้อยคนหนึ่งไปนำเนาะ เพิ่นไปเป็นหมู่หั้นแหละ ก็ว่า เออ ชวนแล้วว่าไปหลิ้นว่าซั่น เพราะว่าตัวเองอยากไปเฮ็ดหั้นนะ อยากมีหมู่เด้ บ่อยากไปคนเดียว มันไกล เออ ก็ไปเฮ็ดนำกัน บัดนี้เฮ็ด ก็บ่เข้าใจว่าสิเฮ็ดมันเป็นจั่งใดล่ะ ก็ไป เพิ่นละบอกว่าตื่นแต่ 4 โมง โตก็ไปฮอดก็เมื่อยๆ แล้วเนาะ ไปฮอดก็ค่ำเดิกแล้ว ตื่น 4 โมงแล้วมาเฮ็ด จนฮอดค่ำอีกจั่งซี้นะ โอ้ มื้อทีแรกจนสิเป็นลมตายแท้ๆ เด้ เพราะว่ามันเมื่อยหลายแท้ๆ นะ โอ้ย หันใจบ่อิ่มบ่เต็มอยู่ สมาทุกข์แบบนี้ ปฏิบัติธรรม โตก็คิดจั่งซี้แหละเนาะ เออ ก็อย่าละ ได้มาแล้ว เฮาตั้งใจมา เฮาก็ตั้งใจเฮ็ดเบิ่งซั้นนะ แล้วก็ โอ้ย ก็ มึนหูมึนตาบ่ขึ้น ทั้งเมื่อยทั้งอิดก็สู้หั้นนะ แบบว่าส่วนหลายตัวเองนี่คือสิแม่นว่าเคยไหว้พระแล้วนั่งสมาธิมา มันคือสิเป็นสมถะจั่งซี้นะ สงบดี เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักว่ากรรมฐานเป็นแบบใด กรรมฐานหั้นเพิ่นก็บ่แม่นให้สงบอยู่ดอก เพิ่นก็แบบว่าให้ฮู้ เฮาปฏิบัตินี่นะ หมายความว่าเฮาเฮ็ด 14 จังหวะนี่ บ่แม่นว่าเฮาสิไปเฮ็ดแต่จั่งซี้แล้วบ่ฮู้หยังเด้ เฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้วมื้อที่สาม มื้อที่สามแล้วคือว่ารู้สึกว่าจักแม่นหยัง มันอยู่ในโตนี่แหละ มันก็หนัก มันก็เบา มันก็เป็นจั่งซี้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าคัน ตัวเองให้สัญญากับตัวเองว่า 1 ชั่วโมงสิค่อยขยับขยายเน่งหั้นนะ ได้ 1 ชั่วโมงมามันผัดดี ก็บ่ได้ยับย้ายซ้ายสายหยัง ก็อยู่ไปจั่งซั้น 2 ชั่วโมงมาก็คือว่าไคไปไคไปไคมาจั่งซี้นะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจั่งซี้นะ บัดนี้ฮอดโตหนึ่งแล้วมันปั่นป่วนในธาตุในขันธ์นี่นะ มันละรู้สึกว่า โอ้ย มันมีหยังก็เกิดขึ้นเนาะ อยาก มันคือเป็นจั่งซี้หั้นนะ เอ้า คันตายอยู่ในอันกรรมฐานนี่ก็ตายซะหั้นนะ ก็เลยคิดจั่งซั้นแหละ ก็อย่ามันแหละ ว่าซั่น เป็นหยังก็เป็นกันซะ ว่าซั่น ตั้งใจเฮ็ดแท้ แต่บ่ฮู้มันสิฮู้หยังดอก ก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ ตามวาดนะ ศรัทธาก็แม่น แต่ว่าบัดเฮ็ดมาล่ะ เฮ็ดตั้งใจเฮ็ดแบบว่า มันสิเกิดหยังก็เกิด มันสิเป็นหยังก็เป็น ตายแล้วก็แล้วหั้นนะ มื้อนี้บ่ฮู้เป็นหยัง มันปั่นป่วนในร่างกายในหยังนี่ล่ะ มันละ มันคือว่ามีเสียงมันลั่นออกไปจากร่างกายนี่ออกไปนะ ดังบักแฮงๆ ได้ยินเสียงลั่นนั่นเด้ แล้วตัวเองนี่อ่อนลงคือเป็นพักหนึ่งนี่นะ แล้วน้ำตาหั้นก็บ่ได้ ได้ไห้ได้หยังดอก แต่ว่ามันไหล ไหล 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 ไหลบ่เซาจักเทื่อละ จนว่าหลังจากนั้นมาปฏิบัติมามันก็บ่เมื่อย แล้วก็บ่หนักเด้ ตั้งแต่นั้นมา จั่งใดก็ได้ แล้วหลังเฮ็ดอาทิตย์หนึ่งต่อมา เพิ่นให้เฮ็ดอาทิตย์เดียวอยู่อเมริกาหั้นนะ แล้วมาปฏิบัติต่ออยู่ อยู่เมืองฝรั่ง มื้อหนึ่งย่างบ่ได้ ตอนที่แรกมา เช้า 2 ชั่วโมง แลง 2 ชั่วโมง ไหว้พระสั้น แล้วนั่งปฏิบัติ แต่ฮู้บ่ว่าสิเห็นหยัง เห็นตัวเอง ตัวเองเป็นจั่งใดก็ฮู้ แต่กี้เฮาบ่ฮู้ เฮาเคยคิดว่าผัวก็ต้องรับใช้เมียแม่นบ่ แม่นตัวเนาะ ผัวก็รับใช้เมีย บัดนี้มีมื้อหนึ่ง พากันไปอัน เมื่อยหลายแล้วบ่สำบายแล้วอยากไปนวดหั้นนะ อันนี้เว้าความจริงเด้นี่ ไปนวดผู้หนึ่งละ 3 ชั่วโมง ไป 3 ชั่วโมง ไปแล้วบัดนี้ ไปแล้วลืมคิดว่าผัวนี่ต้องมีการเฮ็ดเด้ ลืมไป ให้เพิ่นไปเฝ้า ตัวเองนวด 3 ชั่วโมงแล้วบ่แล้ว หมู่นวดอีก 3 ชั่วโมง เป็น 6 ชั่วโมง ให้ระวังเฝ้า แล้วก็เฝ้าแหละ เพราะว่า เออ โอ้โห เจ้าก็อยู่ เราต้องไปการอีก วันนี้เราตื่นแต่ 6 โมงไปการ ขึ้นรถมาละ คิดพ้อบัดนี้ โอ้ย ลืมไป ผัวไปการได้เนาะ มื้ออื่นนี่นะ โอ้ย ขอโทษ ขอโทษหลายๆ ลาวก็บ่ปาก จักลาวสิเครียดหรือบ่เครียดบ่ฮู้ แต่ลาวบ่ปาก โอ้ย ดีอีหลี คันลาวบ่ปาก ลาวก็ เออ แล้วไป โอ้ บัดนี้เฮาสิต้องฮู้จักได้ บัดนี้นะ เฮานี่บ่ฮู้จักละ ฮู้จักตัวเองได้นี่ เฮานี่บ่ดีแล้ว เพราะว่าเฮานี่เป็นจั่งซี้ อันลาวก็ดีอยู่ว่าซี่แหละ แต่ลาวบ่ปากนี่บ่ฮู้ใจลาวเนาะ เฮาก็ฮู้แต่ใจเฮานี่ล่ะ เฮาผิดเด้ บัดนี้เฮาก็ยอมรับ คันเป็นแต่กี้นี่ก็บ่รับแล้วเนาะ ก็บอกว่า โอ้ย ผัวก็ต้องรับใช้เมีย ก็ธรรมดาแม่นบ่ บัดนี้นี่ก็ โอ้ย ก็เสียใจอยู่ แต่ว่าเว้าความจริงเด้นี่นะ มันเป็นจั่งซั้น มันก็เห็นมา เห็นอันนี้ เห็นอันนั้น บ่ได้เห็นทางอื่นดอก เห็นตัวเอง ตัวเองเป็นแบบใดก็เห็น ตัวเองดีก็ฮู้ ตัวเองบ่ดีก็ฮู้ คันสิเว้าหยังอ้าปากขึ้นแล้วบางเทื่อก็ได้งับลง เพราะว่ามันบ่เป็นตาเว้าก็งับคืน จั่งซี้นะ เพราะว่าเฮาก็เป็นคนแบบมันไวเนาะ อีหยังน้อยหนึ่งหั้นนะ แบบว่า อันนี้ก็ความจริงเด้อ อันนี้มาเว้ากันนี่นะ ปฏิบัติมาบ่เห็นหยังดอก เห็นตัวเอง ฮู้จักตัวเองดี กับลูกกับหยังคือกัน เวลาที่ว่าเฮาเว้าหยัง เขาฟังก็ฟัง บ่ฟังแล้วเฮาก็ปล่อย แต่ก่อนนี่ก็ต้องเป็นจั่งซี้ ต้องเป็นจั่งซี้ ตามระเบียบหั้นนะ มันบ่ได้ใจตัวเองจักอย่างเด้ ฮู้ละเดี๋ยวนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ได้ใจตัวเองจักอย่าง มันเปลี่ยนแปลงจั่งซั้นล่ะ แล้วบัดนี้มาได้หลานอีก บัดนี้ หลานคนแรก หลานคนแรกเห็นนี่ก็หลานบ่ติด เคยมีบ่หลานบ่ติดย่า มันเห็นมาแต่มันไห้ ก็เลยว่า โอ้ ขอบใจมันแม่ เพราะว่ามันไห้จั่งซี้นะ มันบ่ให้เฮาติดมัน แม่นบ่ อันนี้ความจริงเด้ เพราะว่าคันมันเฮ็ดให้เฮาติดนี่ เฮาติดมันตายเลย เฮาก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่หั่นแหละ บัดนี้เลยฮู้ว่าซี่แหละ โอ้ย บักน้อยนี่มันก็บ่ให้เฮาติด แปลว่ามันฮู้ละเฮานี่สิบ่ติดมัน เด็กน้อยมันบริสุทธิ์มันฮู้ เพราะฉะนั้นมันขอกินข้าวกินน้ำ มันขออยู่ แต่ว่ามันบ่ติดเจ้า จั่งซี้นะ มันติดนี่ ปั๊ปปี้นี่แหละ อันนี้บ่ติดเด้ เออ บ่ติด เห็นบ่ พวกเจ้าก็เห็นแม่นบ่ มันเห็นข้อย มันไห้ซ้ำ ข้อยก็เลยว่าขอบใจมันซะ เพราะมันบ่ติดข้อยนี่ อันปั๊ปปี้เลยบอกว่า โอ้ย เจ้าก็โพดเนาะ ก็เบิ่งมันได้ดูว่าซั่น ลาวคือสิคิดว่าเฮาบ่ฮักหลานหั้นนะ เฮาฮัก แต่เฮาฮู้ ถ้าเฮามีหยังเกิดขึ้นแล้วเฮาสิเป็นทุกข์นำมัน ก็เลยทำใจตัวเองซะ กลายเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบว่าฮู้ แต่ว่าบ่ยึดมั่นถือมั่น ได้ขนาดนี้แหละ มีหยังคือกัน คันว่ามีหยังคนเว้าให้เฮาเจ็บหยังนะ บ่เป็นหยัง เฮาเสย เบิ่งไปจั่งซี้แล้วก็แล้วไป มันตัดได้นะ แต่ก่อนตัดบ่ได้เด้ เจ้าเว้าให้ข้อย เฮามีตัวกูนะ ก็เลยว่า เจ้าเว้าให้ข้อย ข้อยต้องเว้าคืนเจ้า เจ้าเว้าให้ข้อยเทื่อหนึ่ง ข้อยสิเว้าให้เจ้าเจ็บสามเทื่อ แท้ คำทันเด้ เรื่องแบบนี้ก็ได้ บอกซื่อๆนี่แหละ ประทัน แต่เดี๋ยวนี้นะ บ่มีเรื่องแบบนั้น เจ้าเว้าแล้วก็แล้วไป ข้อยก็บ่ได้ยิน ได้ยิน ข้อยก็บ่ได้ยิน มันผ่านแล้วผ่านไปนะ มันตัดได้ แต่ก่อนตัดบ่ได้เด้ เว้าความจริง ตั้งแต่ปฏิบัตินี่นะ 14 จังหวะมานะ มันตัดได้ง่าย แม่นหยังก็แม่น 14 จังหวะนี่แหละ มันเฮ็ดให้เฮาตัดได้ เฮาปฏิบัติหลายเท่าใด เฮาย่อหลายเท่าใด มันเป็นของเฮา ความหมายมันจั่งซั้น บ่ฮู้จักว่าคนอื่นสิเป็นคือเฮาบ่ เฮาเป็นแบบนี้ แล้วก็คือกัน มีหลายสิ่งหลายอย่าง คือว่า สมมุติเนาะ อันนี้เว้าความจริง บ่แม่นสมมุติดอก แม่นแท้จริงนี่แหละ ยามที่ว่าน้ำนี่นะ น้ำเฮาอาบนี่นะ มันบ่มีน้ำร้อน มันมีแต่น้ำเย็น สู้แยกมันตายหั้นนะ แล้วบัดนี้นี่ เฮาเฮ็ดจั่งใด ทุกคนในบ้านมันก็ต้องอาบน้ำร้อนหมด อาบน้ำอันเย็นบ่ได้เด้ยามหนาวเนาะ มันตายก็ 15 มื้อ 10 มื้อจั่งซี้ จึงสิสั่งเครื่องนั้นมาใส่ได้หั้นนะ ผู้ใดก็ต้มน้ำอาบหมด บัดฮอดยามตัวเอง ตัวเองขี้คร้าน เพราะว่า โอ๊ย ก็อย่าซะ ไปล้างหน่อยหนึ่งก็แล้วละ บ่ต้องยากดอกหั้นนะ เวลาเข้าไปอาบนี่นะ จิตใจเฮาบอกว่า น้ำนี่มันก็บ่ได้เย็น บ่ได้ร้อนดอก มันก็เป็นธรรมดาหั้นนะ เฮาจะอาบได้สบาย อันนี้มันขึ้นนำจิตใจเฮา เฮาปรุงเฮาแต่งเอา อันนี้เข้าใจว่าจั่งซั้น แต่ว่าสิเอามาใส่หลิ้นบ่ได้ธรรมะ ถ้าว่าเฮาจำเป็น ยามนั้นเฮาจะใส่ได้ แต่ว่าข้าน้อยบ่ฮู้ ข้าน้อยเว้าผิดหรือเว้าถูกเนาะหลวงพ่อ ก็เว้าไปตามนั้นแหละ โอ๊ย คันข้าน้อยเว้าผิด ข้าน้อยก็บ่เว้าแล้วเนาะ นี่แหละ มันก็เป็นจั่งซี้ มันก็ฮู้เห็นหลายอันอยู่ ตั้งแต่ปฏิบัติมา มันเห็นเทื่อละอันละอัน บ่คือกันดอก เห็นแล้วมันก็แลผ่านไป เห็นแล้วก็ผ่านไป แล้วก็บ่กลับคืนมาเห็นอันเก่า บ่แม่นแต่จั่งซี้ดอก มันก็มีหลายอันอยู่ อันนี้ก็ อันเว้าแบบนั้นให้ฟังง่ายๆนี่นะ แบบ สิได้พ้อคือกันนี่แหละ แต่ว่ามันสิพ้อแบบเดียวกันบ่ บางคนก็พ้อบ่คือกัน เรื่องใจฮ้ายก็บ่ใจฮ้ายแล้วแหละเนาะ บ่ได้ใจฮ้ายแล้วเนาะ ต้องถามผู้อยู่ใกล้ชิดติเนาะ จึงฮู้ บ่ฮ้ายเฮาก็สู้ได้ เป็นเรื่องลงความดีเลย แล้วก็สอนให้ได้ก็สติมันกันเลย อันนี้มันบ่ฮู้จักมันแม่นสิจั่งใดเด้อ อันนี้ผู้ข้าพ้อเอง มีบ่ดนมานี่ดอก ก็คือสิสองสามเดือนมานี่เนาะ ผู้ข้านี่เจ็บแข้วจนสิเป็นสิตายพู้นแหละ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด เจ็บจนสิล้มสิตาย แล้วแม่นฮากแข้วมันแตกออกมา มันละซี้ออกมาทางข้างนี่นะ ฟัน อันฮากของฟันหั่นนะ เขี้ยวอันนั้นเอาไว้ มันออกมา ทีนี้ก็ไปเบิ่งอันหยัง กระจกเนาะ ไปเบิ่งกระจกก็เห็นอยู่เด้ เห็นมันออกมาอีหลี ซี้ออกมาจั่งซี้แหละ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด เจ็บจนสิเป็นสิตาย เอาแนบไปดึงออกก็บ่ออก เอาไม้จิ้มฟันดึง เฮ็ดจั่งใดก็บ่ออก โอ้ย ทุกข์หลาย สิเป็นสิตาย แล้วโทรศัพท์หาหมอหั้นนะ หมอฟัน โทรไปว่า รับได้บ่ โอ้ย ข้อยกำลังสิออกไปอัน vacation หั้นนะเนาะ ต้อง 2 อาทิตย์เจ้าจึงมาได้ สิเอาให้อยู่นัดหั้น โอ้ย บ่ตายก่อนว่าซั่น คิดนะ เพราะว่ามันเจ็บแฮงอีหลี เจ็บจนปวดประสาทหมดละ สิตายแท้ๆ โอ้ย บัดนี้ก็เลยว่า เอ้ย จั่งใดก็ซ่างละ อิหยังก็อย่า กินยา แล้วไปพยายามพักผ่อนหน่อยหนึ่งหั้นนะ เอนหลังลงพักผ่อน คันเอนหลังลงพักผ่อนหั่น บ่ได้โดนเด้ มันเลยคือว่ามีอัน คือว่าแม่นอานาปานสติบ่ เพิ่นเอิ้นหั่นนะ ลมเข้าลมออก ฮู้แต่อันนี้แหละ แล้วสบาย สบาย สบายหลาย คือสิได้แม่นระหว่าง 2-3 ชั่วโมงพู้นใด ได้ยินหมด ไผมาไผไปอยู่ในบ้านหั่นนะ ฮู้จักหมด หากบ่อยากหนี บ่อยากออกจากอันนี้ กำลังได้รับความสบาย บ่ฮู้ว่าแม่นหยัง มันเป็นของมันเอง เพราะว่าผู้ข้าบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดดอกอันนี้นะ แล้วสำบายแบบนี้แล้ว สติเฮามีอยู่ เฮาก็เลยคิดพ้อว่า อุ้ย บางกี้เฮาเจ็บแข้วอยู่ เป็นหยังมันบ่เจ็บหั่นนะ เฮาฮู้เด้ เพราะว่าเฮาจื่อเด้ว่าเฮาเจ็บ ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิฮู้จักว่ามันเป็นจั่งใด เจ็บหั่นนะ บ่อยากออกจากอันนี้อีก เลยเอาลิ้นนี่นะออกมาทางข้าง มาลองเบิ่ง แตะๆ เบิ่งว่ามันสิเห็นบ่ แล้วโตมันเสียบอยู่นี่นะ มันหายไป เฮาก็เลยว่า มันเป็นไปบ่ได้ติ มันสิหายไปเนาะ ก็อย่าแหละ บ่อยากออกจากความสบาย อันนี้เว้าความจริงเด้ เฮ็ดต่อก่อน ได้ส่ำใดก็เฮ็ด เฮ็ดได้โดนเติบ บัดเซามานะ สาธุ ผู้ข้าแล่นไปเบิ่งกระจก เบิ่งแว่นนั่นล่ะ ไปเบิ่งแล้ว เอ้ย มันบ่เห็นอีหลี ก็ตีเบิ่ง แต่ว่าบ่ฮู้จัก ดีใจหลาย เพราะว่ามันเป็นหยังมันไปได้เนาะ บ่ฮู้จักเด้ แต่ว่ามันไปอีหลี หลังจากนั้นมา แต่มื้อนั้นมา ผู้ข้าบ่มีความเจ็บแข้ว แล้วฮอดมื้อนัดหมอไป เฮาต้องไป เพราะเฮานัดเขาแล้ว ไปให้เขากวดเบิ่ง บัดนี้บอกเขาว่า "ข้อยเจ็บนี่นะ เจ้าลองเบิ่งให้ข้อยแด่ ข้อยเจ็บหลายอีหลีได้" เขาอยากไปลองใจหมออีกว่าเขาสิซอกพ้อบ่ มันสิแม่นความจริงบ่ หรือเฮา บ่ดี เฮาเว้าตั๋วหั้นนะ ไปเบิ่งอีหลี มันค้นคว้า มันก็ว่าฮากแข้วของเจ้าแตกกระจะกระจายไปหมด "เจ้านี่เจ็บหนักแล้วเนาะ" ว่าซั่น โอ้ เขาก็ฮู้คือกันเนาะว่าเฮาเจ็บหั้นนะ เขาจนสักยาใส่ฮากแข้ว แล้วก็ถอนฮากมันออกหมดเด้ เพราะฉะนั้นแหละ ก็บ่ฮู้ว่ามันย้อนหยังมันจึงเป็นจั่งซี้ ผู้ข้าจึงดีเลย และความเจ็บนั่นบ่มีเลย อันนี้เป็นความสัตย์ แต่ว่าเว้าให้ไผฟัง ไผคือสิบ่เชื่อดอก เพราะว่าข้าน้อยก็บ่ฮู้ว่าคนสิเชื่อบ่ได้เรื่องนี้ หลวงพ่อ เชื่อ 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 ทำเองรู้เอง เฮาฮู้เองว่ามันมีความจริงแบบนี้ แต่ว่าคนอื่นนี่เฮาบ่ฮู้ คันเฮาเว้านะ ย้านเขาว่าเฮาเป็นบ้า ไม่บ้าหรอก อันนั้นคนบ่ปฏิบัติธรรม ข้าน้อยบ่ฮู้ว่าแม่นความจริง ก็ข้าน้อยเห็นแต่ละอันละอันมันก็แตกต่างกันหมดนะ ส่วนหลายจะเป็นความเจ็บ ความปวด หรือว่าอันใดบ่ดีบ่งามนะ ข้าน้อยเห็นแบบนี้เด้ หลวงพ่อ เห็นแล้วก็ฮู้แล้วมันหายไป เห็นแล้วมันก็หายไป จั่งซี้นะ ดึงขา อันนั้นหั้นหวา ข้าน้อยจั่งใดเนาะ ข้าน้อยละเอาทางหลังเว้าเนาะ โทษเถาะ ข้าน้อยหันหน้าไปจั่งซี้หวา มีมื้อหนึ่ง ผู้ข้านี่ก็มักอัน ไหว้พระเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ด 14 จังหวะนี่จักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ลงไปเดินจงกรมอยู่หนอง หนองผู้ข้ามันใหญ่เด้ หนองบ้านหั้นนะ หนองอยู่ใกล้บ้านหั้นแหละ รอบหนึ่งได้ 2 กิโลเมตรครึ่ง คันสองรอบแปลว่า 5 กิโลเมตร อย่างต่ำต้อง 5 กิโลเมตรทุกมื้อ ว่าละ บัดนี้คันจั่งซั้นแล้ว มีมื้อหนึ่ง หาก็ลงไปบ่ได้โดนดอก ลงไปพอดีฮอดหนอง ย่างสองสามก้าว เกิบนั่นก็เกิบคู่เดียว ย่างทุกมื้อ เกิบคู่อันเก่าหั้นแหละ มื้อนั้นล่ะย่างบ่ได้ ก้ำซ้ายนี่ล่ะคือหลม ย่างละหลุดออก ย่างละหลุดออก บ่เคยเป็นเด้ มันก็ย่างคู่เก่าซุมื้อเนาะ มันก็บ่เป็นจักเทื่อ โอ้ย คันเป็นจั่งซี้นี่ย่างไปนำบ่ได้ มีหมู่ผู้หนึ่งย่างข้างๆ ก็เลยฮ้องลาวว่า "เอาเจี้ยอ่อนๆ ให้แด่ สิยัดลงไปใส่ ซั้นย่างนำเจ้าบ่ได้ดอก มันสิบ่ทันกันหั้นนะ" เออ ลาวก็เอายืนท่าหั้นแหละ โตก็ก้มลงจั่งซี้ ก้มลงซี้ นั่งซี้แหละ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแล้วเห็นถุงเท้า เห็นถุงเท้าแล้วยังเห็นอีกอันหนึ่งว่า มันคืออันโกลังหั้นนะ โอ้ย ใส่หลายอันปานนี้ก็ยังใส่เนาะ ว่าซั่น คือบ่ได้ใส่ มันคือเป็นจั่งซั้น แล้วมือขวานี่ดึงออกมา ดึงออกมาสองสามเทื่อ ก็เห็นมันยานๆ อยู่ บัดนี้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮาจึงสิฮู้ว่าแม่นขาเฮาบ่ แม่นถุงเท้าบ่หั้นนะ เพิ่นเว้าว่า เฮ็ดจั่งใดเนาะ ว่าซี้แหละ ก็คิดจั่งซี้แหละ แล้วก็เลยเอากำปั้นนี่นะ ซัดลงขาจั่งซี้ ธรรมดาขาเฮามันก็มีขาเนาะ ซัดจั่งซี้มันก็เห็นขาเฮาแม่นบ่ ฮู้ได้นี่แม่นขาเฮาอันนี้ ซัดแล้วมันคืออยู่ในอากาศแบบบ่มีหยังนะ เออ คันบ่มีหยัง มันเป็นไปได้บ่ บ่มีหยัง ก็แม่นขาเฮาอยู่ เป็นหยังมันบ่มีหยัง เอาไกวไปไกวมาสองสามเทื่อ แล้วก็เลยเซาว่า เออ แล้วไป แต่ว่าหมู่ผู้ยืนเบิ่งหั้นเห็นเด้ เห็นที่ว่าเฮาดึงมันออกมาเป็น เป็นจั่งซี้นะ หนังเฮาดึงออกได้ เอื้อยดึงออกได้บ่ ซ่ำนี่ หนังอะไรคะ หนังขานี่นะ ดึงออกได้บ่นี่ หลุดไหม ไม่หลุด บ่ ดึงเฉยๆ ดึงเบิ่งซื่อๆ นี่แหละ อ๋อ คิดว่าแม่นถุงน่อง อ๋อ มันไม่ใช่ถุงน่อง เฮาก็เบิ่งซื่อๆ บ่ฮู้ แล้วก็ บัดนี้คิดว่าอยากฮู้จั่งใดจิฮู้ หั้นก็เอากำปั้นนี่นะ ซัดใส่ขานะ มันละเป็นจั่งซี้ เป็นคือกันกับบ่มีหยัง ก็เลยว่า เออ บ่มีหยังก็บ่มีหยัง แล้วก็แล้วไป ข้าน้อยก็เห็นแบบนี้แหละหลวงพ่อ โอ้ย อย่าให้ข้าน้อยเว้าหลายนะ มันหลายอัน มันเห็นทุกเรื่อยๆ หลาย บ่ไหวเด้ข้าน้อย จั่งซี้ผิดบ่ข้าน้อย อันหลวงพ่อคือว่าเฮ็ดกรรมฐานแล้วมาเห็นแบบนี้ มาฮู้แบบนี้ หลวงพ่อให้โยม เดี๋ยวหลวงพ่อบอกให้ฟังโยม เล่าให้หมด มีหยังอีกบ่ บ่ ข้าน้อยพอแล้ว บ่เล่าดอก มันหลายอัน มันหลาย ข้าน้อยละเห็นมาจอกมาแจกจั่งซี้อยู่เรื่อยๆ นะ หลวงพ่อที่ว่า เอาไมค์ให้ จ้ะ ได้ไปนี่ ได้ไปเด้